Зыԥсадгьыл зцәыӡыз ихьаа нҵәара ақәӡам, дыԥсаанӡагьы ицуп. 1992 шықәсазы амца зкыз рыԥсадгьыл ахьчаразы Аԥсныҟа амҳаџьырцәа рхылҵшьҭра раара акрызҵазкуаз, ҳажәлар ргәы шьҭызхуаз хҭысын. 30 шықәса шцазгьы рыԥсадгьыл аганахьала абзиабара дуӡӡа рыман. Аибашьра убри иҵегьы иарҿыхеит ҳәа сгәы иаанагон. Ефрар дыҟан, дыԥсхьеит, саб иашьа иԥа. Аибашьра алага адырҩаҽны убас ҳаиҳәеит: Аԥсны ахы ианақәиҭха амш иахьоуп. Аибашьра иаламгазҭгьы, ҳара аԥсҭазаара ҳалаӡыҭны ҳцон, ҳархәыҷуан, ҳадырӡуан. Иахьа ҳажәлар наунагӡа аҭоурых аҿы инхеит, баша шәгәы кашәмыжьын, ҳазлаиааиша аусқәа шәрышьҭала ҳәа. Убригьы убас иҳәеит, убарҭқәа рызегьы абыржәы исгәалашәо, наунагӡа ҳажәлар ианхап ҳәа агәыӷра снаҭоит убри, 30 шықәса раԥхьатәи ахҭысқәа абыржәы санрызхәыцлак. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭақәа Швеицариа инхо хылҵшьҭрала иаԥсыуоу ҳџьынџьуаҩ Беқьыр Ашәба аибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны уи дызлахәыз ахҭысқәа ирызкуп. Иахьынӡалшо автор игәалашәарақәа шьагәыҭс иаҭаны. 2010 шықәса зынӡа даҽакхеит сара сзы. Аибашьра еилгеижьҭеи раԥхьаӡа акәны сыԥсадгьыл аҟны Аиааира амш азгәаҭара сҽаласырхәит. Саныхәыҷыз, аныҳәамшқәа анааилак, ҳгәқәа хыҭ-хыҭуа шаанӡа ҳгылан ҳаибаныҳәон. Уажәы уаанӡатәи сгәалаҟазаара зынӡа еиԥшымызт. Сзыцәомызт, сазыԥшын Аиааира амш ныҳәа. Ҳаруаа аныҳәа аҳаҭыр азы амҩаду аҟны рныҟәара раԥхьаӡа акәын салаԥшуан. Убри аамҭазы сгәы иҭыԥраауаз агәырӷьарақәа сааигәа игылазгьы ирызгәамҭеит сгәырӷьара иацыз алаӷырӡқәа. Сара Аԥсны сааины сынхар изысҭахыз агәыблыра азыҳәан акәын. Аха уи хәыҷык, аиаша уҳәозар, иаҳцәыӡит ҳасабуп. Иаҳцәыӡит хәыҷык. Сара аԥсуара иҵегьы исыздырӡом, аха аԥсуара сымоуп сызхара. Ара сынхозаргьы, арахь, агьырахь Швеицариа сынхозаргьы, Ҭырқәтәыла сынхозаргьы, зехьынџьара сынхозаргьы, са сзыҳәан уи акәӡам. Ҳара ҳазхәыцуа идеиа, аԥсуара иҵегьы инаскьаҳгарц азыҳәан адгьыл ҳамазароуп. Адгьыл ҳамоуп, аха ҳәынҭқарра ҳамазароуп. Нанҳәа 14, 1992 шықәса, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа диаспора ирылаҵәеит изыргачамкыз ахҭыс еиқәаҵәа. Ихәыҷы аахыс изеиԥхыӡуаз рабдуцәа рыдгьыл ашәарҭара иҭагылеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҽазыҟаҵаратә факультет аҿы аҵара зҵоз Гиорбуз Аҭырба иан Суна Хьециаԥҳа днасыдгылан дсазҵааит: Октай, аиаша саҳәа, шәцома Аԥсныҟа? Нас аҭак дазымԥшӡакәа, ажәак аасмырҳәаӡакәа иацылҵеит: Сыҷкәын имаҭәақәа еидыскылахьеит, дааныжьны шәымцааит. Суна, ибҳәо закәызеи, макьана ҳахьцаша, ҳашцаша, иаҳԥеиԥшу цқьа иҳаздырам. Нас бара быҷкәын макьана абџьар цқьа имбацзар ҟалоит, иарбан еибашьроу дахьыбышьҭуа ҳәа жәақәак аасҿыҵҟьеит. Аиашазы, аҷкәынцәа рҭакԥхықәра схы иадысҵар сҭахымзар ҟаларын. Аԥсуаа есымша усоуп ишыҟоу, шәынтә иршәоит, ирзоит, знык ала ирыӡбоит, усоуп. Нас уажәы амҩа ҳақәлап анаҳҳәалакгьы аҳәаақәа ркын. Ҳахьцо ҳаздырӡом, ҳахьаауа ҳаздырӡом, атуннельк уҭалоит, алашара убарҭаӡам аҵыхәа. Уи азыҳәан шәаангыл, шәмыццакын, амҩақәа аатып, еилҳаргап аус, нас шәдәықәлап, рҳәон. Иара Ҭырқәтәыла аҩныҵҟа краҵатәызаргьы, уи нас иашьцыломи, азин ылаҳхып, ус иҟаҳҵап рҳәон. Избанзар уаҵәы, уаҵәашьҭахь џьара ҳажәлар ирԥырхагамхарц азы, иара Аԥсни ҳареи ҳаимадара иаԥырхагамхарц азы иазхәыцуазаргьы ҟалон уи уажәы. Нас аиҳабацәа раҳа иҟәышуми, раҳа иҟәыӷоуми, уи ауп. Амала зегь дара роуп, ҳара иаалырҟьаны иааҟаҳҵазгьы зегьы иадгылеит. Ҳазқәылоз амҩа аибашьра аасҭагьы ишәарҭан, ҳзызҵаауаз, иҳацхраауаз ҳәа макьаназы аӡәгьы дҳаздыруамызт. Сара абарҭқәа зегьы еидысхәыцланаҵы, лара лажәа ацҵара даҿын. Аамҭа анбзиаз аҵаразы ауниверситет ахь дцазар, уажәгьы даанымгылароуп. Аибашьра атәы изымдыруазаргьы, ижәлар дрылагылаз. Иԥсыр, дыԥсып, иаанхар, даанхап. Абыржәы данзымца, нас дыԥхамшьаӡакәа дышԥацо уахь? Ауаҩы ахьӡи ахьымӡӷи рзын ауп иԥсы зҭо. Шәызцома, шәызнаӡома, шәеиқәшәома? Иҭаҳҵааит, ицаргьы ҳҭахуп, амҩахьгьы инеиаанӡа цәгьарак иақәшәар, иахьыҟоугьы узымдыруа, ҳаргьы ҳабжьахома, уахьгьы инаӡаанӡа акы иақәшәар ҳәагьы ҳшәеит, аха ицаргьы ҳҭахуп. Адара даргьы зқьефны ианыҟала, ицар ҳҭаххеит, аха шәхы шәызгәаҭоума, ара иахьеизоз адернеқь аҿы уа ҳаҵааит, уа еилаҳкааит, изҭаху ҳаидгыланы ҳцауеит анырҳәа, шәшеицу шәааицылари, мҩамшк шәақәшәап аҳҳәан, ус гәыӷырҭакгьы ааҳауан, ус идәықәаҳҵеит. Абригьы дануп, базхәыци, ан абри аҩыза лҳәо, закәытә бзиабароузеи илымоу лара? Амала нас еилыскааит лара убри лхала аԥсуа нбан ԥшьааны ԥсышәала аҩышьа, аԥхьашьагьы лҵазаап. Ҳанацәа рызегьы убас акәын ишыҟаз. Сан убри анылҳәа ашьҭахь са сҭаашьараӡамызт, схала саан, аха сара аҷкәын ианцоу усҟан исыԥхьаӡоит уажәы, са исылымшар алап. Уи ара уадаҩуп. Ҳазегьы изаҳа уадаҩуп. Избан акәзар, уажәы са сыҷкәын 17 ихыҵуеит. Ус акры иҭаххар, сара аҭакс иасҳәо исыздырӡом. Исаҳаз џьашьо сышгылаз, Аҳмаҭ Барчан иани иаби ҳаҷкәын дааныжьны шәанца ахьымӡӷ шәыргоит ҳәа насарҳәеит. Ус Шамил Иашбеи, Сунир Гогәеи рабацәа ааины ҳанцаша рхәыҷқәа шаанаҳмыжьша ала адҵа сырҭеит. Ус аҟабарда ҷкәын Уардым Уфуқ иаб Мусҭафа ихымҩаԥгашьа ахашҭра ақәума? Akşam eve geldik. Evde tabii cenaze çıkmış gibi. Anası ağlıyor, abi kardeşi ağlıyor, ben ağlıyorum. Уфуқ аибашьра ишьҭра акыр исцәыцәгьан. Аха иара ииҳәазгьы сазхәыцит, аамҭа бзиа аныҟаз ҳаҟан, уажә ҳаанкылар иашахома ҳәа. Сажәа ахыԥара цәгьан, мап сҳәар, дааныскылон, аха иара иԥсихологиа ԥырхагахар ҳәа сшәеит азы, мап сымкит, ацарагьы азин исҭеит. Аибашьразы ацхыраара шыҟарҵаша, иҟарҵаша еибаҳәаразы еизарак мҩаԥысуан. Ус Уфуқ дгылан, ацәажәара далагеит. Иџьасшьеит, ииҳәозеишь ҳәагьы сӡырҩит. Аԥсны ацхыраарас иаҭаху аԥароуп, ара амашьынақәа збоит ирацәаны. Барбалк-барбалк иадамзаргьы ишәҭир, иҟанаҵо аԥара акыр ихәарҭахоит, иҳәеит. Уфуқ ас илоуп ҳәа сыҟаӡамызт. Иџьасшьеит. Иара усҟан имаҷымкәагьы аԥара еизыргеит. Аԥсадгьыл ԥсадгьылхоит, иара азы аԥацәа ршьа каҭәазар, рхы ақәырҵазар, усҟан ауп ианыԥсадгьылхо. Иахьа са сакәзар исзыҟаҵозма убри, исзыгәаӷьуазма ҳәа саназхәыцуа, аиаша шәасҳәап, амц аҳәара, ҳазшаз дыҟоуп, исзыҳәом, исзыҟаҵару Мусҭафа Урдум иааиҵаз? Дахьцо сыздырам, дахьаауа сыздырам. Шәача аҳәаа аркуп, арахь аҳәаа аркуп. Зны самолиот мчыла ҳнапаҿы иааганы иаҳгап рҳәоит, зны аӷба мчыла ҳнапаҿы иааганы иаҳгап рҳәоит. Арҭ аибашьрадагьы террор ахы зырхо аусқәа роуп. Абарҭ дрыдҵаны амҩа дықәысҵома схәыҷы? Ба бакәзар, ибзыгәаӷьуама? Ари ҳазхәыцроуп. Убри изхәыцыз сара рҿаԥхьа схырхәоит, уаҳа акымзарак. Сара азы ҳаԥырхагамхаӡеит, избан акәзар, иҳазаанкылаӡом зегь аҿар. Ҳашҭа амца лаара ҳазаанкылаӡом. Ведаҭ сааиԥхьан, ицар амуазар, уашьцәа даҽаӡә дықәаҳҵап, ара иҟарҵо рус иара иакәын ихагылаз, хыс иамаз иара иакәын. Наџьаҭ дықәаҳҵап, иамур сҳәеит. Иамур, Садаҭ ауп еиҳабы, уи дықәаҳҵап, саншьа иҳәеит, уа сара соуп иагу, иҳәеит. Аибашьра ҟамлаӡакәа мызкы ааӡамызт. Аԥсны апарламенту ахақәиҭра азакәан анырызба, Арӡынба Ҭырқәтәыл дааит, ижәдыруеит, усҟан. Ҭырқәтәыл дааит, аха Арӡынба ара дзааз ус акәын, уажәы Аԥсны ахақәиҭра азакәанала апарламенту данынаҟарҵа ашьҭахь, Ҭырқәтәыл аибабарақәа иҭаххан, ишаҳҭахыз еиԥш иҟамлазаргьы, аибабарақәа ҟалеит. Ара Калдахәар хьаҳәа Беидылгьы даан, аибабарақәа ҟалеит. Нас дынгьежьы, мызкы мҵӡакәа, аибашьра ҟалеит, ақырҭцәа иақәлеит уа. Ус хара имгакәан Аԥсныҟа амҩа иқәлеит 33-ҩык ҳаџьынџьуаа рхылҵшьҭра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Ҭырқәтәыла иааны иҟаз уи аамҭазы Том Иев ансамбль ашәаҳәацәа, Аԥснынтәи иааны иҟаз аԥсуа бираҟ адырҟаҵаразы Баҭо Арӡынба, Џьгьардатәи аҷкәын Џьынгиз Кучукоглы. 33-ҩык ар ицаны иаахьаз абри аспорт аҿы, нас узмырԥхашьо арԥарцәа алархеит. Нас апрограмма ус иҟан, ари Тарас Шамба ус ҳаиҳәеит, шәара шәааи, иҳәеит, шәача шәрыдыркылоит. Шәара шәԥырны шәаанӡа аамҭа ыҟоуп, иҳәеит, вот убри сара асекундқәагьы, аминуҭқәагьы ыҟан, разҟы ҳаман, нас усоуп, нас сара сыздыруам. Шәара Истамбулынтә шәԥыруеит сааҭки 40 минуҭи, нас шәара шәҭыԥ аҿы шәнеиаанӡа 2 сааҭк рыла иаҳӡбоит, апрограмма ҩбаны иҳамоуп, иҳәеит, авариантқәа, Грозни шәцоит автобусла. Грозниантәи нас ашьха шәхыҵны Ауадҳара шәнеиуеит, Ауадҳарантә Риҵа, Риҵантә Гәдоуҭа ҳәа, убри шәҽазыҟашәҵа, ашьха нас изныҟәо, магьы халуцароуп, уаароуп, аимааи ушьуҵо шәҵатәы, нас уазыҟаҵазароуп ашьхагьы, нас. Шәышықәсала ихатәы ԥарда зыбжьаз аишьцәа аибашьра хлымӡаах еиднакылеит. Арыцҳара ду иахҟьаны, аҭырқәа идгьыл иқәнагалаз ҳџьынџьуаа рҵеицәа Аԥсны аибашьра иалагеит ҳәа анраҳа, аанкылашьа рмоуит. Усҟан Ҭырқәтәылантәи иааз аҿар реиҳараҩык Аԥсны рыԥхыӡ иаланоуп, мамзаргьы реиҳабацәа жәабжьны ирзеиҭарҳәахьаз ала акәын рыԥсадгьыл аӡбахә шраҳахьаз, ишырдыруаз. Зегьы уи аҽноуп ианалага. Есымчыбжьа Сҭампылынтәи ауниверситет аҟнытә иаҳзаауаз саб иашьа Муамер данаҳҭаа аҽны. Сара милаҭла сызтәышьҭроу аилкаара сашьҭалара Муамер иоуп изыбзоуроу. Ҳара милаҭла ҳаҭырқәцәаӡам аниҳәа, адунеи еилабгазшәа збеит. Азныказы исаҳаз саргачамкызаргьы, ажәабжь сасҳәо сизгәамҵзаргьы, уинахыс сҽадысцалеит смилаҭ, сызлыҵыз сыжәлар рҭоурых аилкаара. Аԥсуаа хаз бызшәак шҳамаз, ҳкультура, ҳлеишәа, ҳқьабз, зегьы шхазыз иаартны убасҟаноуп ианеилыскаа. Аԥсҭазаара уаныҟәуго ҳашьцыларақәа иоуп. Ҳара ҳалаишәоу, аԥсуара аурокала иуҵаӡом, аха аԥсҭазаара ус ушыҟаз иҟоуп. Саб, сан, сашьцәа ус иҟан, ус иаҳҵалон, аха сыздырӡомызт. Нас хәыҷы-хәыҷла интерес сымоу саналаго, ас изыҟарҵо, избан ари ҳалаишәақәа изыҟарҵо, иабантәааи ҳәа, хәыҷык интерес сымоу саналаго, сразҵаа, сразҵаа, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, иҵегь интерес салагеит. Сазхәыцуа салагеит, нас санду санлацәажәоз, аҭырқәшәагьы сыцырхырааны схы иасырхәоз абызшәа, нас изакәытә бызшәаз, санду аӡы анлызназгалак сыздылныҳәалоз Аԥсынра ахьыҟаз. Еилыскааит, ҳарҭ аԥсуаагьы, аиталианеццәеи, аҭырқәцәеи, аурысцәеи реиԥш, ҳаргьы хаз милаҭны ҳшыҟаз. Абарҭқәа зегь акыр сдырхәыцит. Уинахыс саб иашьа Муамер иахь исауит сара сзы иҿыцыз гәыблыра ҷыдак. Иҭакны иоурыжьыз еиԥш, иаразнакы аԥсшәа аҵара салагеит. Ацәажәара сцәыуадаҩзаргьы, аԥсуа нбанла салагеит аҩра. Ҭырқәтәыла ҳазҿу, ҳазааира санахәаԥшуа, нас мҳаџьырра ишԥаало ҳәа ус санахәаԥшуа, нас Аԥсны избар исҭахын, аха ус уи ара сыздырӡомызт, ҳашԥацо акгьы уҳәа. Уи ансамбль иааит, перестроика ианаало ансамбль иааит, уа хәыҷык аибабара ианалаго, усҟан сазхәыцны салагеит, ари Аԥсны ҳааит, ҳара иаҳҭахым ҳәа ҳааит, аха агьежьра изаамло ҳәа. Усҟан сашьагьы арахь даарны даан, аҵара азыҳәан. Усҟан хәыҷык сгәы иҭасҵеит ари агәыблыра. Ари арантәи иаақәаз иҵыхәалагьы, аха сара интерес зынӡа сыман изаалеи ас, ҳазааи, ҳаԥсуазар абра ҳазааи. Ара ҳазааир, Аԥсны ҳамоуп, ҳаԥсадгьылоуп, уа ҳхынҳәрагьы зҭахын, избан акәзар, усҟан перестроика ианаало, аҳәынҳәра изхыҵуа ауаагьы хәыҷык гәыԥқәа иаарҵо иалагеит, саргьы ус срылан. Уи аамҭазы адырнек аҿы еиҿкаахеит ансамбль. Сара уамак абаҩхатәра сшыламызгьы, сҽагмырхаӡакәа аҽазыҟаҵарақәа рахь снеиуан. Кандид Ҭарба ҳәа арҵаҩык даан ара ансамбль азыҳәан, Ҭырқәтәыла дааны ансамбль иаарҵон. Сара уи ара исцаӡомызт, аха саҳәшьа уа далан, саҩызцәа уа иалан, урҭ ара иаарны иаан. Урҭ рыла сааирц сгәы иҭан сара. Урҭ рыла сааит. Уи ансамбль иалнаршаз рацәахеит. 60-ҩык инареиҳаны ансамбль артистцәа Аԥсныҟа иааит. Зынӡа иеибазымдыруаз ауаа рылаӷырӡ рҿыкәкәа игәыдеибаҳәаланы иҵәыуон. Уажәшьҭарнахыс сыԥсҭазаара исзынхаз сыԥсадгьыл аҟны сабдуцәа аҽы ахьдырхәмаруаз адгьылқәа рҿы исхызгар сҭахын. Аха уи аҩыза ԥсынҵрыс исоурц азы иҟасҵахьаз ҳәа акгьы ыҟамызт. Абзиабара иаҭҟәаз еиԥш схы-сгәы аҵыс ҭыԥраауан, ишԥахааз ари аҩыза ахәыцра! Аԥсны ақырҭқәа ақәлеит анырҳәа исхабгеит, сыдунеи лашьцеит. Аибашьра ианалага, ани Мусҭафа Вурдум ишиҳәаз еиԥш, ателевизион аҿы иаразнакала иаҳбеит ҳара, абас шьоук ҟалеит. Аԥсны, Абхазиа иақәлеит, агьи аҭанк аба џьара иаан, амца ибло агьи иаҳбан. Уи нас дернекқәа иҳамоу аҭыԥқәа уи иоуам, иоуам. Абри ачымазарас, абри исгәалашәо саҭамзааит. Уи абас аҵәуара сакӡом, аха ачымазара еиԥш иаазынхеит изаҳан. Иаразнак ус ҳацәхәыцит, ҳашԥацо ҳәа. Нас анахь митинг. Митингк иаарҵароуп, нас аиҳабацәа еизаны митингк ҟаҳҵоит ҳәа ирҳәеит. Митингк Адаԥазар иаарҵар ирҭахын, избан акәзар ус телефон аҵаны иахьабалакгьы ираҳаит. Ақалақьцәа Ҭырқәтәыла иахьабалакгьы Аданома, Истамбулма, Ескишеҳирма, Инегьольма зегьы ираҳаны автобусқәа иақәтәаны Адаԥазар иааны иалагеит. Tarih bizi, biz tarihimiz trajedilerden Аҵарахьы ҳанца шықәсык ҳаҟан. Аҩызцәа рацәаны иҳауит. Ҳани ҳаби раанда ҳаҟазшәа акәын ҳхы шаҳбоз. Ара даҽа ҳауан, амрагьы даҽакала иԥхоушәа ҳбон. Сыздырам ус изыҟаз, ҳаԥсадгьыл агьама даҽакызар ҟалап. Аибашьра ишалагаз анҳаҳа, ҳара аԥсшьара мшқәа ҳәа Ҭырқәтәыла ҳаҟан. Аԥсны ҳаныҟаз иаабон аҭагылазаашьа уамак ишыбзиамыз. Аидысларақәа ҟалалон, аха аибашьра иалагап ҳәа ҳақәгәыӷуамызт. Аибашьра иалагеит ҳәа иҳаҳаз ажәабжь ҳхы ҳахнахит, шокк иаҳзаҩызахеит. Ари аҩыза ажәабжь адкылара цәгьахеит. Ҳхы аҭыԥ аҟны ианааи, иаразнакы ҳцароуп, аангылашьа ҳамам ҳәа ацәажәарақәа ҳрылагеит. Yapman gereken ne gerekiyorsa yapman için elinden geleni ardına koyma demek istedim. 30 шықәса раԥхьа абри ижәбо аҭыԥ аҿы иҟан акультуратә еизарҭа. Араҵәҟьа ҳара ҳахьыҟоу Ҭырқәтәыла Инегьоль аҭыԥ аҿы инхоит Дал-Ҵабал Аԥснынтәи иааз ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭра. Ус Аԥснынтәи иааны иҟаз ансамбль Том Еф араҵәа имҩаԥнагараны иҟан аконцерт программа. Нанҳәа 14 рзы иеизаз, аконцерт иахәаԥшырц иеизаз, аконцерт аҟалара ишазыԥшыз ирыларҳәеит аибашьра ишалагаз Аԥсны. Аԥсынтә иааз агьенчқәа аизара аҟалара џьара, уа ҳазегьы ҳааит аизараҿы. Уа аизараҿы ҳшааз, Аԥсны аибашьра шҽыртыз уа иҳаҳаит. Аконцерт ианалага 15 минуҭ инаӡахьан, иаанкылан аконцерт программа, избанзар Аԥсны аибашьра иалагеит уи аҽны. Уи аухагьы ҳазегьы ишыжәдыруа Инегьоль ҳаан. Инегьоль адернек еиҿыркааз аизара дук аан убра, убрагьы шәықәлан ашәа анышәҳәоз, ателевизион аантәи уи ахабар заҳақәаз аҷкәынцәа иааины иҳарҳәеит, абас, абас акы ыҟоуп ҳәа. Нас апрограмма еиԥаҳҟьеит, ҳақәгылан ираҳҳәеит абас иҟалаз, нас ҳагьежьны ҳааит арахь. Адаԥазара ҳааит ауха. Уи адунеи ахан иаҳхашҭӡом уи ауха. Ведаҭ сашьа абри саҿаԥхьа иаауеит исахьа данцоз. Сышьҭӡом ҳәа цәгьа сиҳәеит, сиччеит. Аграа рыҷкәынцәа амашьынала ишылбаауаз аӡы иҭаҳан иԥсит. Сан, иҳәеит, урҭ уа еибашьуазма џьаракыр, иҳәеит. Сыԥсырҭа аказар, иҳәеит, уаагьы сыԥсуеит, араагьы сыԥсуеит, иҳәеит. Hiç değilse сшьаҳидхап, hiç olmazsa, иҳәан. Саргьы сҳәеит ки, адевлеҭ урышьҭырны, усҟан ушьаҳидхон. Уара амца шубо уалалоит. Ҳани уааи ҳәа уазҳәаз аӡәгьы аӡам, ухала уцоит, сҳәеит. Икабул иаасымҵаӡеит, исҭахымхаӡеит иаани. Нас ашьҭахьы сцар иҳәеит, сымцар зуӡом, иҳәан. Сцароуп, иҳәеит, уа ҳҭынхацәа зегьы, иҳәеит, ҳаибазымдыруазаргьы, ҳауаажәлар, иҳәеит, иршьуа, ҳара ара ҳзаагылаӡом, иҳәан. Уи аҽны ахыкәала аиԥш ираҳаз ажәабжь рхы рыхшыҩ аҟны аагара акыр ирцәуадаҩхеит. Аҵыхәтәаны нап аркын аусура. Аиҳабацәа ашьҭалеит ацхырааразы амҩақәа, аҿар аибашьра ацаразы асиа аиқәыршәара иалагеит. Шьоукы амҩақәа аанаҳкылап рҳәеит, шьоукы иаҭаххозар ҳамчқәа дҳарбап рҳәеит. Убас имаҷымкәа аимак-аиҿак убри аганахьала иҟалеит аклубқәа рҿы. Аиҳабацәа шәаангыл рҳәон, макьана шәмыццакын рҳәон, аҿар, ҳара нас реиҳа ҳхәыцра даҽакала иаамзи, нас. Хара ҳазхәыцӡомызт, ҳшьа ҳартәаӡомызт азыҳәан, маҷк ҳаццакцәон. Ажәакала, убас ирацәаны ацәажәарақәа аан убри аганахьала. Ҭырқәтәыла аԥсуаа ахьеиланхо зегь раасҭа иахьырацәоу ҳәа иԥхьаӡоуп Сакариа иаҵанакуа Адаԥазар ақалақь. Ари ақалақь ахь идәықәлеит зегьы аԥсуаа рхылҵшьҭра. Усҟан Ҭырқәтәыла иқәынхо ажәлар иддырҳар акәын Аԥсны зҭагылаз арыцҳара. Убри азыҳәаны иӡбан Анкареи Сҭампыли амҩаду аанкылара. Уи изылзыршоз усҟан иҟазҵозгьы рхыԥхьаӡара акыр ирацәаҩын, ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭра рхыԥхьаӡараҿы. Аха иҟан араҟа даҽа шәарҭарак. Иааныркылар, иадыркыр алшон Кавказ еидызкыло адырнек ахеилак. Уи ус ҟалар, ацхыраара амҩаԥгара азыҳәаны аусқәа иманшәалахаӡомызт. Уа акомитет аҿы аҩнуҵҟа агәыԥқәа ҟарҵеит. Агәыԥқәа иҟарҵаз, актәи агәыԥ даара, нас, ауаа рацәа, аполитикцәа алаҵаны абри амитингқәа рымҩаԥгара, астолгьежьқәа, абрифингқәа, ажурналистцәа алархәны ауаа ирылурҵәароуп, нас, уа агазеҭ ҟәазқәа иҟаз Ҭырқәтәылан, Милеҭ, Сабаҳ егьы ҳәа иҟаз ажурналистцәа инеины адырнықьаҿ иадҵаало иалагеит ажурналистцәа Ҭырқәтәылан ирдыруаз, зреитинг ҳаракыз ажурналистцәа. Нас урҭгьы ирыхәҭаз раҳәатәа, нас, изҳәоз уа иҟаз, нас, ҳџьынџьуаа, ҳаргьы, нас, ари Артур аԥышәа иман апартиаҿы аус иухьан, Амқәаб, Ибжьноугьы, нас, аидгылараҿы Алықьса Гәыгәуа дидгыланы, нас, ианеиҿыркаауаз уа ус иџьабаа рацәан. Изхысҳәаауа, уа шәыҟаз, амитингқәа рҿгьы, астолгьежьқәа рҿгьы шәаҭахуп рҳәан, хәымш-фымшрақәа ҳаҟан. Аҩбатәи агәыԥ, нас, актәи ишысҳәаз еиԥш, амитингқәа реиҿкаара. Аҩбатәи агәыԥ абри Аԥсны ацхыраара азыҳәан, амал змаз, егьи имаҷны измаз, дус илшо ҳәа аҟәрышь аизгара, афатә, ажәтә, аибашьҩы изыҳәан амаҭәа, аҩыҭәа зҳәаз еиԥш, уигьы гәыԥ хазы иҟарҵеит. Ахԥатәи агәыԥ абри хатә гәыԥхарала абрахь иаауа, убарҭ реизгара, убри аиҿкаара изҭахыз рацәан. Даараӡа изҭахыз сара убри, убри агәыԥ иаҳа са садгылан. Убри агәыԥ ашҟа сара, нас, Рауф ус иҳәеит, Ибжьноу, уа, нас, урыдгылаз, иҳәеит, ихеиҿыркаауа. Ари, арҭ аполитика аганала аԥышәа змаз, Амқәабгьы, ари Ибжьноугьы, амитингқәа рымҩаԥгарагьы, абрифингқәагьы рымҩаԥгара азыҳәаны уахь агәыԥ аҿы аус руан. Ус иӡбан амитинг амҩаԥгара. Амитинг амҩаԥгара азыҳәангьы араҟа имҩаԥысуан ацәажәарақәа рацәаӡаны. Аиҳабацәа иҟарҵоз ашьаҿа акыр иазхәыцны иазнеиуазҭгьы, амца зыӷраз аҿарацәа рыццакра риааиуан. Ақалақь ахада макьана азин злаҟаимҵаз ала, амитинг амҽышагьы иаҳзыҟаҵаӡом, ашахьы иаҳгароуп аниҳәа адырнек аиҳабы, дызусҭада азин ҳазымҭо, иаҭахар уи сара сиеихсуеит ҳәа даақәгылеит Ефкан Цыба. Амитинг зинда иҟаҳҵап, Аԥсны ҳашьцәа аҭахара ианаҿу аамҭазы ҳаргьы лабак ҳаахар иҳахьри, иҳәеит иажәа дзалымгакәа, зыблақәа лаӷырӡыла иҭәыз ҳашьеиҳабы Октаи Чкотуа. Аиҳабы иаҳаҭыр мбаӡакәа, аԥсуа илеишәа еилазгаз иҳаҵаҳәҳәаны ҳдәылырцеит адәахьы. Ефкангьы, абар уажәгьы Ефкан Цыба ааӡара игуп рҳәоит ҳәа агәрымра даҿын. Иаҳзымычҳауаз, ҳажәлар аԥсреи абзареи рҳәааҿы игылаз, ҳаԥсадгьыл амца анакыз аамҭазы ҳара акы ахьаҳзыҟамҵоз акәын. Митинггьы ҳара ҳаҳтәы аныс, митинг ҳапроблема акәӡам ҳәа иаҳҳәон, аха митинггьы аныс иаарҵар ибзиам, ауаа, аҳәынҭқарра ираҳауеит ҳәа, уигьы иаҳҭахын, аҷаркәа ҳара иаҳҭахын, аха ианрымуа, изин ирымҭаӡеит, ианырҳәа митинг усгьы изин иаҭахӡам, митинг иануҳәо изин иабаҭаху ҳәа, ҳара хәыҷык ҳаҿагылеит нас. Октаигьы ҳаргьы, Октаи аби ҳаргьы ҳаҿагылеит, аха Ефкан хәыҷык даҳәҳәеит. Ари аиҳабы Ҭырқәтәылатәи Адаԥазар ақалақь аиҳабы. Изин иимҭеит аниҳәо, дгыланы, дысшьоит уи ҳәа дгыланы даҳәҳәеит. Нас даныҳәҳәо, нас ҳашьыхәса аиҳабыра ус еиҵбқәа ус ианчеиџьуа хәыҷык ҵасӡа. Нас ус ианырҳәа, уара узусҭада, ара ачеиџьуара изин иусҭада ҳәа дықәырҵеит азал, салон адәахьы дықәырҵеит, нас адәахьы дцеит ҳаргьы. Аха уи аамышьҭахь митинг иаҳкаҳажьит, нас, митинг иалахәу. Усгьы ҳара ҳцоит Аԥсны, митинг иаарҵааит ҳәа, ус ҳацхәсеит хәыҷык. Аиҳабацәа амитинг амҩаԥгара аусурақәа ирылагеит. Аибашьцәа рҽеиқәдыршәон, Аԥсныҟа ирласны ацара рҭахын. Аха иазыԥшын, амитинг ирласны имҩаԥысыр рҭахын, избанзар, дара уи рҽаладырхәыр акәын. Нас акәын Аԥсныҟа амҩа ианықәлоз. Ари аклуб аҿы официальны Ҭырқәтәыла аиҳабыра изин ирымҭаӡеит, егьиоуп ҳәа ианырҳәо, митинг, хәымш рышьҭахь митинг иаарҵоит ҳәа изин ирҭазаап. Изин иабаҭаху, митинг изан изин иаҭахӡам, ауаа идәықәлахьеит уажәшьҭа автобусқәа рыла, иахьабалакгьы автобусқәа рыла арахь иааиуеит Истамбул, иааххьан уаанӡа Истамбул иааигәан, аха даҽаџьара Ескишеҳирынтә, Инегьольынтә, Адана аԥсуаа, ачерқьезаа зегьы иахьыҟоу автобусқәа рыла идәықәло иалагеит, Адапазар иаарны иалагеит. Ескишеҳир, Инегьоль ианааиуа, аҭыԥқәа иҳаԥшааит, нас ҳара ҳаиҩызцәа ицақәоу ирҭахымхеит аҩнқәа ацара, адернек клуб аҿы, ари Кавказ клуб аҿы ҳанхон, уа ҳашьҭалон, уа ҳагылон, нас. Усҟан ҳалагеит хәыҷык гәыԥк ааҵара. Мамзар ахәыцра ус аибашьра ианаало, иаразнак ҳацхәыцит. Аҩбатәи амш уҳәозар еиԥш, изҭахыз, абас ауаа ыҟан, асписок рҽанырҵон. Асписок рҽаханырҵоз арҭ, нас агәыԥ аҿы ахадара зҭоз, иала еиларшәшәаны, аҭырқәа ирраҿы зхы згахьоу, автомат акышьа здыруа, убарҭ роуп иаҳго рҳәеит. Арахь ара иаҳа аӷьырак астудентцәа, ара ҵара зҵоз астудентцәа, арра зхазымгац. Уаагьы астудентцәа, нас, вот, рҽанырҵо иалагеит. Урҭ рҽанырҵо ианалага, арҭ ани агәыԥ ихагылаз ус рҳәеит, шәарҭ шәаангыл, шәаргьы, нас, аамҭак ҟалап Аԥсныҟа ацара. Уи шәаамҭагьы ааип, нас, уажәы иҳамоу аресурсқәа убри ауп, 27 ҭыԥ ҳамоуп рҳәеит. Усҟан амитинг зҽалазырхәырц зҭахыз Адапазарҟа иааз зегьы араҟа иаанхеит. Аҭыԥантәи аҷкәынцәеи дареи аилибакаара, аибабара, рхьаа зегьы еицаҩыршо иалагеит. Аха иҟан даҽа рыцҳарак ара аҷкәынцәа ишьҭырхыз Аԥсныҟа рԥарақәа иреигӡаны рхы акыр иагдырхон. Избанзар, амитинг аамҩаԥысыр амҩа иқәлар акәын, аԥхьаҟа ирзыԥшыз рыздырӡомызт. Амитинг аҽны ауаа аӡхыҵра еиԥш агәараҳәа ашҭаҿы аизара иалагеит. Уи амш иадҳәаланы сгәалашәараҿы иаанхаз, хышықәса зхыҵуаз иашьа иԥа иҟәаҟәа дықәыртәаны, Инегьольаа, Ҵабалаа ргәыԥ аԥхьа дгыланы иааиуаз Арда Аргәын иоуп. Уи исахьа иахьагьы сыбла ихгылоуп. Ауаа ирацәаны еизеит. Сара убырсҟак ари ицоз аибашьра схашҭит. Ҳгәы рӷәӷәеит. Убас ауаа рацәан, араионқәа, аҳаблақәа рыхьӡ ҳәо, абарҭ атранспарантқәа кны, аӷа ақырҭуа фашизм Аԥсны дықәҵааит ҳәа ианҵаны, аурыси ҳареи аидгылара шаҭаху, абас иааџьоушьаратәы аҭырқәа уҳацхраа, абас атранспарантқәа кны, абас амитингқәа амҩаԥгара иалагеит. Ҳәынҭқар иҳамазарны абзиақәагьы ҟалоит, абзиамкәагьы ҟалоит. Ари уа ҳаԥсадгьылоуп. Ҳахьчоит. Иаалшо акәым. Иҵегь иаалшо ала акы ҟаҳҵароуп. Иаанҳажьӡом, иаани. Аԥсны. Аибашьра сцоит, ацәшәаӡом. Ари Аԥсны аҳҭоуп, аӡәгьы иаҳҭаӡом. Усгьы сгәы иаанагоит, аԥсуара имарианда, зегьы иаԥсуахон, аԥсуара имариаӡам. Аргьы ара ҳауп, Аԥсны аӡәгьы иаҳҭаӡом. Аргьы ҳауп. Апроблем иаазар, ҳаргьы ҳауп. Иаамзаргьы ҳауп, иаазаргьы ҳауп. Ус, шәымала шәааӡам, ҳазегьы ҳадгылоит, иаани. Абас ҳауп. Арахь дааит. Мышкы ашьҭахь дыӡит Арда, иҳамҳәаӡакәа днеит. Аха сеигәырӷьеит. Сеигәырӷьеит. Сара ҳабацәа рҭыԥ ауми нас Аԥсны? Сеигәырӷьеит. Уара хәыҷы иауҵараны иааузи аха? Ус усоума ишаауа? Уара уҟалар, егьит ҟалар, анит ҟалар ишԥаҟамло? Усоуми? Уахагьы ҽынгьы иани, ҳич иани, раҳаҭлык ҳамоуӡеит иани. Ҳеп иани даҳхәыцгәышьон. Шьапык аабарны, ари сыҷкәын ишьапы еиԥшуп, сҳәон иани, абас иахаагеит иани. Ишыббоз иани, Џьанаб Аллаҳ, аԥсра, демек, макьана ифашәа, игашәан, дымԥсӡакәа ишеит, иани аибашьрагьы мцеит, иаргьы иани дыбзиахәа дааҟәыҵит иани. Усҟан ҳҿара, мамзаргьы ҳаццакра ҳиааины даҽа гәаанагарак ҳамазҭгьы, ҳаклуб анапхгара рахь иахьа урҭ усҟантәи рҭагылазаашьа еиҳа ибзианы еилыскаауеит. Амитинг аиҿкаара, ацхыраара аизгара, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рацәажәара, зегь раасҭа ирцәыцәгьаз ҳарҭ ирҿагылаз аҿар ҳгәаҟаҵара, ҳаанкылара, ҳарҭынчра, ажәакала, имариамызт урҭ рус. Сара аҷкәынцәа зегьы, са сымацара саанхеит ара. Баргьы ибдыруеит, уи ауха ҳаицын ҳазегьы. Уи адунеи ахаан иаҳхашҭӡом уи ауха. Адернек аҿы ҳаизеит, первый раз арԥыс асахьӡ анысҵеит. Аибашьрахь ацара азыҳәа, нас Ҳиџьаби рыцҳа, сашьа еиҳабы, уи, уара, иҳәеит, уцаргьы урԥырхагахоит, иҳәеит. Ушьапы ԥҵәом, унапы ԥҵәом, иҳәеит. Кыр урыхәаӡом, иҳәан, уара са сцоит, иҳәеит. Хәыҷык еимаҳкит, нас сара саԥхьа хымз раԥхьа дара цеит, хымз рышьҭахь са сынеит. Амитинг анеилга, ҳара ҳеиԥш ихәыцуаз еиҳабык, еизыргаз аԥара аҟынтә маҷк иҳагу-иҳабзоу наҳагӡарц, аԥара рымхны иааганы иҳаиҭеит. Аха ари заҳаз ԥыҭҩык аҭаацәа, ҳхәыҷқәа аԥара рыҭаны аԥсрахьы идәықәышәҵоит ҳәа, инеины аклуб анапхгара ирыжәлазаап. Ҳара уаҟа имҩаԥысуаз аибарххарақәа зынӡаскгьы агәхьаа ҳамамызт, ишыҟалалакгьы Аԥсныҟа ацара акәын ҳхы иҭаз. Аԥсны ацара ҳалацәажәеит ахәыҷқәа, Октаира, Алира, изегьы, Ескишеирынтәи, Инегьолынтәи. Ҳара уахьынтәи хабарк ааҳхәап, ибзианы еилаҳкаап ҳҳәон, аха даргьы ирымуит, ҳаргьы ус иҟалар ҳҭахын. Ҽакалашәа политикак имҩаԥаҳгеит, џьоукгьы ишәымышьҭын ҳәа иаҳҿагылақәазгьы ҟалуан. Рыхьӡ аҳәара иагӡам. Аӡәы-ҩыџьа зхәыҷқәа цаз, уахь илеиқәаз, раԥхьа, мап иҳәон, ҳара ара аиҳабыра ираҳҳәоит, ара шәара ас ҳақ шәымаӡам, ишәзышьҭӡом, фалан рҳәон, аха уи ашьҭахь иааит, ҳара иаҳҵаз иашәаӡамызт рҳәеит, ҳагәыдеибакылеит. Ус ананыс, аӡәы иара ихәыҷы иԥа, ас аибашьра ашьҭра имариаӡам ус. Убас урҭ анца ашьҭахь заҭан аибабарақәа уахьынтә ашәҟәқәа иаақәо, ара Аԥснынтәигьы ирацәаны ицо-иаауа иаан усҟаны. Nereden yolladın? Askerdeyken. Уаб иамҳәаӡакәа ушԥацо, сҳәан. Саб иасҳәеит, иҳәеит, уца ҳәа сеиҳәеит, иҳәеит. Ҳалбуқьи акгьы имҳәаӡеит. Иани димышьҭыр ҳәа дшәаны, саб иасҳәеит, аха уца ҳәа сеиҳәеит, иҳәеит. Ари ихшьагьы ана дернеқь ааны ихцаз, ила аҩны дааӡом, дбыманы бааит, сҳәеит, ила аҩны даабымгар зуӡом, даара ауп сҳәа. Дааин, иҳәеит, исызҿыбҭызеи, иҳәа. Уцар сҭахӡам, dedim. Hani, уара амца шубо амца уалалон, dedim. Ак уахь ириаҳҵозеи, сҳәан. Сыԥсы нҵәазар араагьы сыԥсуеит, уаагьы сыԥсуеит, иҳәа. Са сымцар зуӡом, сцоит, иҳәа. Уаҳагьы иаԥхьа сызмеисӡеит. Саргьы сҳәеит, иасҳәазгьы зӡаӡом, саргьы сҳәеит, сузыразӡам усҟан, dedim. Сыԥсыр, бсырызхра баауп, иҳәан. Нас иҩны изегьы иасҳәазгьы, иара ииҳәазгьы иҩны ичанҭа иҭеиҵан, ара иҳәеит, бара бнапахьы инеисаак, иҳәан, сара агьирахь саауп, иҳәан, анцәа иахь саауп, иҳәан. Адырҩаҽныгьы ҳара ҳахҩык аешьцәа, арҭ аҩыџьа еиҵбцәа, Зафер, сара, сан, изегьы ауадак аҿы ҳтәан, иаццарц акәын ҳәа уи игәы иҭан, ҳа ҳаимҳәаӡеит, ҭаби. Уа ҳеидтәалан ҳакәа ааԥҵыхны, нас ани аҳҳәеит, егьи аҳҳәеит, ани исааҭ иҭеит, ани акы иҭеит, ҳадиақәа ҳаиҭеит иара игәанала. Нас уаҵәы, аҳҳәеит, Инегьол ҳаибабап, аҳҳәеит, ҳаргьы Ҟарақьои ҳаан усҟан, асунеҭ ачара уа иаан. Адырҩаҽны алеит, ҳацеит, Инегьол ҳалбаан, дааӡам, Зафер алаӷа, Зафер аҩада дааӡам. Нас рҳәеит, Адабазар дцеит рҳәеит, иҩызцәа иареи рҳәеит. Нас иаҳҵарыз аҳҳәеит, егьоурым, уахь дышца макьанагьы ҳаздырӡом. Нас рҳәеит, шәара ус шәаҳаит ама рҳәеит, уи аҵабырг ус акәӡам. Урҭ Абҳазиаҟа ицеит рҳәеит, абас, абас рҳәеит, иҩызцәа дара еизибаган рҳәеит, ицеит. Ҳаргьы аҳҳәеит, ус ана аҳҳәеит, Зафер ахаҵара иун дцеит аҳҳәеит, раԥхьа ҳиеигәырӷьеит, ҭаби. Ари раҳмеҭли Зафер игәы дуун. Сара сашьцәа уа еибашьуаны, сара ара сынхаӡом. Саргьы урҭ раанда саалоит, урҭи сареи сеибашьуеит. Уа сынхаргьы сынхааит, сыбзиаӡаргьы уа сынхоит. Арахь аара дук исҭахӡам ҳәа ус ҳаиҳәон. Зафер, уара убзиоуп. Арагьы данааз, изегьы рзы акәашара абзиара ибзиа ибон, аԥсуара ибзиа ибон. Ани даиеиҳабы сара исеиҳа ддуны даан, уи ара џьамиеҭ ааны дахьахьымӡо џьара ааӡамызт. Чарак анаалалакны ҳеман уа дахьӡон. Ҳаҭҭа ҳафҭак ала џьумарҭеси ачарақәа анаало, акы деил ҩба-хԥа чарақәа рахь ицон. Сара сеиҳабы Суаҭ ус даан. Абри аашьҭыхны абас иааишьеиҵозгьы акы аамҳәаӡакәа, абыржәы абри сҳәацәа абра дыҩуа днеиуашәа сгәы иабон, данцоз аҽны. Абри еимдара дцошәа дыԥрын дцеит, убас днеит. Аха са изҿагьы са соуп сыҩны ан. Абагамзаргьы мчеки. Дцеит, иҭаххеит, Аллаҳ инапы, Анцәа инапы дануп иҳәеит, Анцәа инапы дануп, аха ан дыблагахо, дыҷыҷырхо. Аӡә дыԥсит рҳәацыԥхьаӡа ҳара ҳахьтәаз иҳалакьакьеит. Радио хәыҷык ҳаман абас, адгьыл аҿы ишьҭаҵаны, амни адгьыл аҿынтә рыбжьы ҳаҳауеит ҳәа. Аԥсны рыбжьы ҳаҳауеит, аибашьраҿы иԥсыз дырҳәоит, иӡыз дырҳәоит, ихәыз дырҳәоит, убра ҳазыӡырҩуан сыԥҳаи сареи, ахәыҷи сареи, уигьы дыԥҳәызбан ара даан. Уи аамҭа ҳчеқьит, убырсан уахь шәара ишәчеқьит, арахьгьы ҳа иҳчеқьит. Аха иҳауаажәлароуп, ҳаԥсыдгьылоуп, имцаргьы ҟалаӡом, шәмыдгыларгьы ҟалаӡом. Шәара ҳара шәҳадгылоит, ҳаргьы шәара ҳшәыдгылоит, усоуп. Ара ҳабдуцәа адгьыл иоуп. Аԥсуа ҳачаџьара, аԥсуа қьултыр ара игәоуп. Ара ҳаԥсадгьыл иоуп, ма аиааира, ма аԥсра. Baba. Баҳадыр аибашьра дышцаз агазеҭ алоуп ишсаҳаз. Сангьы сабгьы усҟан ауп ианрасҳәа. Уи аамҭазы схәыҷы зынӡа дмаҷӡан. Аиашазы сагьхьааит, аха сагьеигәырӷьеит. Избанзар иара Аԥсныҟа ацара иҭахын. Ҳазлыҵыз, ҳазусҭцәоу аилкаара дашьҭан. Ииҳәоз акы заҵәык акәын, мышкы зны Аԥсныҟа дышцо, аҭаацәарагьы уа дшалало, дагьшаанхо. Исгәалашәоит, уахык сааирԥшит, ииҩыз ажәеинраала дысзаԥхьеит. Уи Аԥсны иазкын. Иара иажәеинраала аҟынгьы Аԥсны даанхар, Аԥсны дыԥсыр шиҭахыз атәы ауп иаҳәозгьы. Сара иахьынӡасгәалашәо аҷкәынцәа иаразнак Аԥсныҟа изымцаӡеит. Адаԥазар имҩаԥысран иҟаз амитинг иазыԥшыр акәхеит. Инегиолинтә ацхыраара ду рырҭеит, уи ала ауп рцарагьы шыҟалаз. Ицараз ҳцәиӡазгьы, ҳизхьаар гәырҩак ҟаҳҵар ҳәа дшәеит. Саб усҟан дычмазаҩын азы, уи изышьҭымхыр ҳәагьы дшәон азы, знык дцар дахьнеиша днеир, еилаҳкаарц иӡбазаап. Hayatını devam ettirmekti. Аҵыхәтәаны аклуб аиҳабырагьы ҳцара иақәшаҳаҭхеит, амҩа ҳанықәлозгьы ацхыраара ҳарҭеит. Аҽны еизаны Аԥсныҟа амҩа ҳнаскьазгози, иаанҳажьуази афырхацәа ҳәа ахьӡ ҳарҭеит. Аԥсныҟа амҩа иқәлаз ҳгәыԥ ахақәиҭра аибашьцәа ҳәа ахьӡ ҳхаҳҵеит. Арахь ҳандәықәлоз аӡәгьы ҳаԥсы ҭаханы ҳанхоит ҳәа ҳаҟаӡамызт. Иахьа шьаҿ шықәса ҵис са сыԥсы ҭоуп, аха сҩызцәа исҭахеит ирацәаны. Уахьынтәигьы, арахьынтәигьы, уахьынтәи маҷны иҭахеит, арахьынтәи иаҳа ирацәаны сҩызцәа исыцеибашьуаз. Уаанӡа сҩызцәа, ашкол, ара десятый ашкол саналгоз, аҵара исыцысҵоз сҩызцәа. Ирацәаны сҩызцәа сҭахеит. Иаҳдыруан, ирацәоуп, уи азын ҳара ҳанхаӡом, аха ҳаанымхаргьы ҳашьҭахьынтәи иаақәоу акыр зынхоит ҳаԥсадгьыл. Ҳазықәшәаз ҳаздырӡомызт, аха ҳаидгылара ыҟами, ҳаҩызцәа зегьы, убрахь ицаз, ацара зҭахыз. Сара убас сыԥхьаӡоит, ҳахьцалакгьы ҟалон. Избан акәзар, ауаҩытәыҩса изыҳәа аҵыхәа акоуп. Усҟан иаҭахыз ааҳцеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳалшаз убри акәын. Еиҳа ак ҳалшозар, усҟантәи аамҭазы абас интернет аҟаӡамыз, ателефон аҟаӡамыз, адырраҭара ҳәа акгьы аҟаӡамыз. Иахьатәи аамҭа даҽакуп, аха усҟан иаҭахыз ааҳцеит ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Ифырхацәан аибашьра иқәлаз ҳџьынџьуаа рыҷкәынцәа, еиҳагьы ифырхацәан урҭ амҩа иқәызҵаз рҭаацәа. Абџьар знапаҿы изымкыцыз аҷкәынцәа изакәытә еибашьрааз ирдыруаз. Ицәгьоуп аб инапала ихәыҷы ишьҭра аибашьра. Уфук Уардым иаб Мусҭафа Уардым ихы днагәӡны иҷкәын дныҳәаныԥхьаны амҩа дықәиҵеит. Topraklarda doğan birini gördüğümüz zaman Аԥсадгьыл аҟынтәи аӡә данаалак, уи даҽакала иҟалоит, ҳгәы ԥшаауеит. Ҳхәыҷқәагьы убас иҳааӡеит. Ара ҳатәӡам, мышкызны ҳхынҳәуеит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ҳанныҳәо, абра ҳиит, аха ҳаԥсра ҳаԥсадгьыл аҿы иҟалааит ҳәа Анцәа ҳиҳәоит. Абри зегьы заҳҳәо ҳхәыҷқәа ираҳааит ҳәоуп. Убасоуп ҳшааӡо, ҳааӡарагьы шыҟоу. Сара сматематикуп, сырҵаҩуп. Аԥснынтәи иааит ахабар Аҟәатәи ауниверситет ахь 20-ҩык аҿар аҵарахь рышьҭразы. Уахь ирышьҭуаз араҟа акомиссиа иахысыр акәын. Акомиссиахь уааи ҳәа ансарҳәа сцеит. 20-ҩык рҭыԥ ыҟоуп, аха 19-ҩык роуп иалухуа ҳәагьы сарҳәеит. Ирҳәаз ахыԥхьаӡара алаҳхит. 20-ҩык рҳәазар, избан аӡә дзынҳажьуеи ҳәа сразҵааит. 20-тәи сыҷкәын иакәзаарын. Сиурпризк иаҩызахеит сҩызцәа иҟарҵаз. Убас сыҷкәын Аԥсныҟа ицара ҟалеит. Урҭ рызегьы сгәыблра рыдуп, сыҷкәын иеиԥш срыхӡыӡаауеит. Аԥсныҟа ицаз ҳаҷкәынцәа аиҳабыра рԥылеит, дасу зегь рыжәлақәа рҳәозаарын, сашәбоуп, саҭрышбоуп шырҳәоз, сыҷкәын Уардымбоуп иҳәазаап. Шықәсык аҵара рҵеит Аԥсны, нас аԥсшьара мшқәа ианрылага Ҭырқәтәылаҟа иааит. Убри аамҭазы араҟа асимпозиум мҩаԥысуан, 11000-ҩык аҵарауаа алахәын. Уи амҩаԥгарагьы сара исыдын. Аԥснытәи аректоргьы арахь ааԥхьара иман. Уфук шықәсык Аԥсны аҵара ахьиҵоз аурысшәа иҵеит азы ҭырџьманс дыҟан. Аизара иаҿуп, ҭырџьман дыҟаӡам. Дахьцаз избоит ҳәа санындәылҵ, Уфук дабацеи ҳәа сразҵааит адәахьы игылаз. Дҵәыуа ацентр ахь дцеит ҳәа сарҳәеит. Усҟан иара Аԥсны еибашьра ишалагаз еиликаан акәзаап дышцаз, егьа зундаз, сара еибашьра сцоит ҳәа иҩызцәа рахь дцеит. Сара сышьҭалара залымшеит, араҟа асасцәа исымаз ааныжьны сзимышьҭалеит. Аҽны аҩны санааи, сыԥсра ҟалазшәа зегь ҵәыуа итәоуп. Уфук иани иаҳәшьеи егьа ҟарҵандаз дырзаанымкылазаап. Аибашьра иалагеит, аанкылашьас исымои иҳәазаап. Адырҩаҽны иаанда снеит, сымала сыҟан. Издыруеит усзаанкылаӡом ҳәа иасҳәан, дшаанысымкылоз аҟара анеиликаа, игәы ирҭынчит. Аԥарагьы шимамыз здыруан, 500 доллар иџьыба инҭасҵан, ихгьы снагәӡит. 1000 civarında. Сын сегодня 19 лет. Сыҷкәын 19 шықәса роуп ихыҵуа. Усҟан саргьы схыҵуаз убри ашықәс акәын. Уи аамҭазы исзеилымкаауазҭгьы, аб изы ари аҩыза агәаӷьра закәу, иахьа ибзиаӡаны еилыскаауеит, уи 30 шықәса раԥхьа ихымҩаԥгашьа. Усҟантәи аҭагылазаашьа санахәаԥшлак, иахьа сыҷкәын иҭаххандаз ас еиԥш ахымҩаԥгашьа, саргьы убасҵәҟьа схы мҩаԥызгон. Я сын такого человека, раз он сделал, я, наверное, тоже отправил бы. Лишь бы сын хотел поехать. Иашьцамызт урҭ ахьӡ-аԥша, ирҭахыз ҳажәлари ҳкультуреи рықәхра хықәкыс измаз афашистцәа ирҿагыланы иқәԥоз рашьцәа ирывагыларц акәын. Ахақәиҭра аибашьцәа рыгәҭакы нарыгӡеит, иааит ргәы хыҭхыҭуа иззыԥшыз амш. Усҟан аиҳабацәа ирыӡбаз ала, ҩыџьа аишьцәа ацара ҟалом, аӡә шәаанхароуп ҳәа Ашәба Феҳри ихшара ианреиҳәа, акыр иргәамԥхазаргьы, Али Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет дастудентхахьан азы ирыӡбеит уажәазы Беқьыр даанхарц. Сақәшаҳаҭымзар раԥхьа иансаҳа. Нас сыԥсы маҷхеит саҳәҳәо, сыгәаауа, аклуб аҿы сымцар ҟалаӡом егьиуп ҳәа, амала сашьцәоума, егьи саҩызцәоума, Алиума, зегьы хәыҷык снаргеит, нас сыхәҭаны саанхеит, аха ус сгәы цәгьала икаҳан саан, нас Али расҳәеит, раԥхьаӡа хәыҷык амҩа ианысыԥшаауа, сыҩны сааиуеит ҳәа, ус ҳаибаҳҳәоит. Ҳани ҳаби ируандаз, ҳрыцны ҳцон. Дара ракәын, ҳаргьы ҳарыцны ҳацон. Убас агәыбылра ҳаман ус. Сан дычмазаҩны даан, ус лара лыхәы дахоны даандаз, ҳаҩыџьагьы ҳарыццон. Ҳара нас аиҳабы еиҵбы хәыҷык ус ҳаан, аха гәыԥны ҳаан абас, ишԥарҳәо, милитан еиԥш ҳаан, Аԥсны азыҳәан ҳаицгылан уа. Уи азыҳәан урҭ ицоит, егьит ҳәа, урҭ ҳәа иаҳбаӡомызт ҳарҭ, ҳарҭ ҳа зегьы иаҟаҳҵозеи, иаҟаҳҵозеи, абас ҳагылан, ҳаргьы ҳацоит, ҳагәыԥ ҳаҽазааҳҵанагьы маӡала еибаҳҳәоит, уахь ицо, игәы иҭоу амаика гри аԥшҭәы ишьиҵааит ҳәа. Нас иаҳдыруан ҳа зегьы гри иаҳшьын абас. Афотоқәагьы иҳамоуп, изсыԥшаауама сыздыруам. Сонер, Лазариа, Али, Бекир, сара ицашьаз аԥшҭәала абас ҳаилибакаауа. Аи. Ҳаџьынџьуаа иқәлеит иззықәԥоз амҩа. Аха рышьҭахь даанхеит згәи зылаӷырӡи еилаҵәоз, 20 шықәса рышьҭахь ари аҭоурых ҳзеиҭазҳәаз ашәҟәы автор Беқьыр Ашәба. Раԥхьаҟа егьа аԥынгыла рауазаргьы, ахақәиҭра аибашьцәа ирылшеит амца иалагылаз рыԥсадгьыл ахь аара, аибашьра адәаҿы рашьцәа рывагылара. Уфук сиҵашьыцуан, сара иаԥырхагахаз саби иашьеиԥацәеи сышԥарызгәамҵуаз, усҟантәи аамҭазы ҳҭаацәа зызхәыцуаз, рҭагылазаашьа зеиԥшраз ҳазхәыцуа ҳаҟамызт. Наҟ-наҟ зыхшара аибашьра ицази егьырҭ аҭаацәарақәеи рыбжьара аилибамкаарақәа ҟалеит. Ԥыҭҩык аибашьрахь ицаз аҷкәынцәа ирызкны рҭаацәа ирҿагыланы, ибналаны аибашьра ицеит ҳәа уҳәан-сҳәан ангәарырҵа, саб еизарак аҟны ари азҵаара аацәырганы, аҷкәынцәа ибналаны ишымцаз, уи аус аҭаацәагьы ҳаҭырла ишахәаԥшуа, уаҳагьы ԥсыхәа шыҟам атәы иҳәеит. Егьа сизгәааны сыҟазаргьы, усҟан ииҳәаз ажәақәа схырхит, маҷкгьы иара иахь сгәы хьаԥссеит.